जय मसीह, लास्सो फ्याफुल्ला येशूला छानरी जम्मान दुगुदा। तिनीला य्हाङला चु अनलाइन सेवारी चु गेताङरी ह्राङनीदा टेन्बा मुला। साँच्चै नै परमेश्वरला अनुग्रह, परमेश्वरला दया, माया, परमेश्वरला कृपा य्हाङला लागिरी परमेश्वरसे ल्हानान ल्हानान थान्सीबाला मुला। हालेलुया। अनि परमेश्वरसे साँच्चै नै य्हाङला गेताङरी, य्हाङला जम्मान जम्मान व्यापार, बिजनेस, हरेक जुनैसुकै परिस्थिति परमेश्वरसे य्हाङदा ह्रो लबाला लागिरी धन्यवाद फुल्गे। अनि चु ङ्यासेला धुइ, चु ह्रोङ य्हुल्सारी स्य्होला धुइ तबा मुला तला, हैन? य्हाङनी चु धुइरी येशूला छानरी ह्रापह्रुप तसीमानमी परमेश्वरदा म्हाइगो फुल्बा चु धुइ य्हाङसे याङ्बा मुला, चु अवसर, चु मौका य्हाङसे याङ्बा मुला तिनी। चु समय, चु धुइला लागिरी परमेश्वरदा म्हाइगो फुल्गे। फेप्खउ तिनीला जम्मान चु गेताङ य्हाङला परमेश्वरला छ्यारी च्योल्गे, अनि येशू ख्रीष्टला छानरी य्हाङसे अनुमति ह्रीगे। फेप्खउ चु धुइरी य्हाङनी प्रार्थना लगे सुरुला। धन्यवाद मुला स्वर्गरी धन्छ्याबा य्हाङला जम्मान भन्दा घ्रेन परमेश्वर आबा, ह्राङला छान जम्मान भन्दा घ्रेन मुला, अनि ह्राङ जम्मान भन्दा घ्रेन परमेश्वर हिन्ना। स्वर्ग पृथ्वी भन्दानोन ह्राङला छान तोर मुला, ह्राङ तोर मुला प्रभु आबा। ह्राङदा तिनी ङन्ना सेमहेन्सेन म्हाइगो अनि प्रशंसा फुल्बाला लागिरी चुरी ह्रुप तसी जिन्बाला मुला। चुरी ह्राङला झाझामेगदे प्रभु देश विदेशग्याम जति पनि विभिन्न जुनै पनि ग्लाग्याम तसैनोन तापनि याखरगेन उद्देश्य, याखरगेन ङन्ना प्रभु लक्ष्य मुला। थेजा ह्राङ परमेश्वरदा प्रशंसा अनि म्हाइगो लबा हिन्ना। अनि ह्राङला बचनग्याम ङन्से सानबारी ङनी छ्याइबा मुला। ङन्ना सेमगदेदा ङन्से प्रभु कोङ्ना आला। ङन्ना सेमगदेदा नम्र लसीमानमी प्रभु ह्राङला बचन स्वीकार लबाला लागिरी ङनी चुरी ह्रुप तसी जिन्बाला मुला। ओच्छे ङन्से लबा चु अभ्यासगदेग्याम, चु प्रशंसा, चु आराधना, चु सुसमाचारग्याम प्रभु विभिन्न म्हिगदेला गुङरी ह्राङला छान जा प्रभु सर्वशक्तिमान परमेश्वर हिन्ना भिसीमान घोबारी खम्गै। ह्राङनोन सत्यला परमेश्वर, ह्राङसे जेकेन सत्यला जुनी पिन्बारी खम्ला, ह्राङसे जेकेन छार जुनी पिन्बारी खम्ला, ह्राङसे जेकेन जुकजुकधोनाला थे जुनी पिन्बारी खम्ला भिबा ताम चु सत्यता जम्मान म्हिगदेला गुङरी दोबारी खम्गे भिसी ङन्से प्रार्थना लला। तला प्रभु आबा, चु धुइरी ङनी ह्राङला छानरी चु जम्मान गेताङ प्रभु ङनी च्योल्बारी छ्याइबान मुला। ह्राङसे ङन्दा ह्रो लसीगो, ह्राङला छानसे प्रभु, ह्राङला उपस्थितिरी ङन्दा ह्राङसे डोरेब लसीगो। तिनीला जम्मान चु आराधनाला भागगदे अनि वचन बाबा भागगदेनोन ह्राङला छ्यारी ङन्से च्योल्ला। ह्राङ येशू ख्रीष्टला छानरी। आमेन। हालेलुया। तला चु धुइरी य्हाङनी तिगै तामाङ क्रिस्चियन भजन व्हाइदुगु गोबान य्हाङला परमेश्वरदा म्हाइगो अनि प्रशंसा फुल्गे। है त, चु धुइरी य्हाङनी 114 नम्बरला तिनी तिनी भिना न्हङगर भिना म्हिलुइला तिलै भर आरे। चु व्हाइदा गोबान परमेश्वरदा प्रशंसा अनि म्हाइगो फुल्गे। तिनी तिनी भिना न्‍हङगर बिना म्‍हिलुला तिलै बराले। हो, तिनी तिनी भिना न्‍हङगर बिना म्‍हिलुला तिलै बराले। बिबरिया खम्‍नी दोबा थे दिन खालै दन थारे। बिबरिया खम्‍नी दोबा थे दिन खालै दन थारे। सनगोली जोजो आले, सनगोली नाना आङा, सनगोली जोजो आले, सनगोली नाना आङा। वचन प्रभुला छर्जुनी थार्बाला ग्‍यालान येशूरी मुला। छर्जुनी थार्बाला ग्‍यालान येशूरी मुला। चुलिरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। ओ चुलिरी मुबा धुइरीन य्‍हाङसे प्रभु येशूदा विश्‍वास लइ। अशान्‍तिला रिमठिमा ग्‍लासी शान्‍तिला नाङसला लुङ्‌ना लइ। अशान्‍तिला रिमठिमा ग्‍लासी शान्‍तिला नाङसला लुङ्‌ना लइ। सनगोली जोजो आले, सनगोली नाना आङा, सनगोली जोजो आले, सनगोली नाना आङा। वचन प्रभुला छर्जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशू छार जुनी थार्बाला ग्यालाम येशूरी मुला। हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्वरदा म्हाइगो तगै चु भजनग्याम, चु व्हाइग्याम। चु धुइरी य्हाङनी अर्गु भजनदानोन, अर्गु व्हाइदानोन गोइ, थे व्हाइ गोबान य्हाङला परमेश्वरदा प्रशंसा अनि म्हाइगो य्हाङनी जम्मान ढिक्सी लगे। है, चु धुइरी य्हाङनी 39 नम्बरला भजन डम्फु राप्सी व्हाइ गोसी येशूला महिमा लादोला भिबा चु भजनदाएनोन य्हाङनी जम्मान ढिक्सी गोइ, ए, माफ लसीगो, छोन्बो प्रभु येशूदा डम्फु राप्सी फ्याफुल्ला। है त, य्हाङनी जम्मान ढिक्सी चु भजनदानोन गोइ। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसेम न्‍हङरी तेन्‍मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसेम न्‍हङरी तेन्‍मुला। मगर चुङ्बा दोङ दोङरे चुगै जम्‍बुलिङरी मी ङाबु बजैलेन म्‍हङ दोमरे ङाबु बजैलेन तुङालनी। मगर चुङ्बा दोङ दोङरे चुगै जम्‍बुलिङरी मी ङाबु बजैलेन म्‍हङ दोमरे ङाबु बजैलेन तुङालनी। प्रभु येशूदा ङाइ साँच्‍ची दान्‍दे गाङाङ चिसु खनी। प्रभु येशूदा ङाइ साँच्‍ची दान्‍दे गाङाङ चिसु खनी। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसेम न्‍हङरी तेन्‍मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसेम न्‍हङरी तेन्‍मुला। नन्‍द सुर्दा लाआदो, सेमरी दुङाला मनादो। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तेदन विश्‍वास लउ। नन्‍द सुर्दा लाआदो, सेमरी दुङाला मनादो। येशूला वचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन तेदन विश्‍वास लउ। एला सेमला दुङल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एदा ग्‍लाताला। एला सेमला दुङल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एदा ग्‍लाताला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। हालेलुया। छोन्‍बो प्रभु येशूदा साँच्‍चै नै मैगो अनि प्रशंसा तगै। चुदिरी य्‍हाङनी अर्को भजन नम्‍बरदानोन, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी अर्को वाइदानोन य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ है त चुदिरी। फेप्‍गो य्‍हाङनी चुदिरी, गिकसेम गिकदा माया लइ येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। चु भजनदा चु वाइदानोन य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी गोइ। गिकसेम गिकदा माया लइ येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेम गिकदा माया लइ येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। शैताननी शासन भ्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। शैताननी शासन भ्रेना लइ। य्‍हाङला नम्‍सा य्‍हुलु य्‍हुलुसारी ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान ढिक्‍दासी येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। गिकसे मा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। गिकसे मा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। जम्‍मासेन येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। थानगे य्‍हाङसे घ्रेन नोनो आश, जमा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बास। थानगे य्‍हाङसे घ्रेन नोनो आश, जमा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बास। स्‍वर्गदूतएन ढिक्‍दासी येशूला लाला जय जयकार। स्‍वर्गदूतएन ढिक्‍दासी येशूला लाला जय जयकार। गिकसे मा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। गिकसे मा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदै म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बातोःला। स्‍वर्गदूतएन ढिक्‍दासी येशूला लाला जय जयकार। हालेलुया। परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो तगै, जय जयकार तगै। चु व्‍हाइग्‍याम साँच्‍चै नै चु व्‍हाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन य्‍हाङनी जम्‍मान गिकसेम गिकदा माया लबान ख्रीष्‍ट येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लतोःबा। येशू ख्रीष्‍टला आज्ञानोन चुनोन मुला है, कि येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन अनि ङाच्‍छाला आज्ञा चा कि एला सेमहेन्‍से, एन्‍ना सेमसे, पुरा शक्तिसे, समझसे, प्राणसे, परमेश्‍वरदा माया लउ। ओच्‍छे ह्राङसे ह्राङदान माया लबा ह्रङ् लसी ह्राङला खिम्‍जेमदानोन माया लउ भिसीमान परमेश्‍वरला बचनसे य्‍हाङदा आज्ञा दोन मुला। हालेलुया। तिनी साँच्‍चै नै चु व्‍हाइसेनोन थेनोन सुङ्बा मुला कि य्‍हाङनी गिकसेन गिकदा माया लसीमान येशू ख्रीष्‍टला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लतोःबा। हालेलुया। जो म्‍हि है ख्रीष्‍ट येशूला आज्ञारी चिला, थे चा परमेश्‍वरला साँचो चेला हिन्‍ना भिसीमान येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बाला मुला। है, एनीगदे चा साँचो चेला हिन्‍ना भिसीमान प्रमाणित तबाला लागिरी चा ङाला आज्ञा न्‍हङरी चितोःला, ङाला आज्ञा न्‍हङरी सोसी चितोःला भिसीमान येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनी फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान परमेश्‍वर आबादा म्‍हाइगो फुल्‍गे है। ह्राङनीदा फेरि पनि पुनः ढेन्‍बा मुला य्‍हाङला चु तामाङ सेवा घेताङरी। ह्राङनी जति पनि अनलाइनरी य्‍हाङदा स्‍हीस्‍युबान मुला, य्‍हाङदा म्राङ्स्‍युबान मुला, च्‍यास्‍युबान मुला, हो भिसम ह्राङनीदा परमेश्‍वरसे माया लबा मुला। ह्राङनीदानोन परमेश्‍वरला माया, परमेश्‍वरला दया प्रशस्तन मुला। हालेलुया। जम्‍मानला लागिरी परमेश्‍वरला माया बराबरी हिन्‍ना। हालेलुया। न गरिब, न धनी, न जजा, न घ्रेन, जम्‍मान परमेश्‍वरला राज्‍यला हकदार तसेला मुला, यदि थेसे ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास लजियो भिसम। हालेलुया। फेप्‍खउ चुदिरी य्‍हाङनी परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो लगे। अनि चुदिरी य्‍हाङनी याखरकि भजन गोबान परमेश्‍वरदा प्रशंसा फुल्‍गे है। ह्राङनी जति पनि य्‍हाङला अनलाइनरी य्‍हाङदेन छ्‌याम जोडब तस्‍युबा मुला, देश विदेशग्‍याम विभिन्न ग्‍लाग्‍याम है, य्‍हाङनी छुट्टा छुट्टन ग्‍लारी मुसैनोन तापनि याखरकिन उद्देश्य हिन्‍ना परमेश्‍वरदा प्रशंसा लतोःबा, परमेश्‍वरदा म्‍हाइगो फुल्‍तोःबा है। फेप्‍खउ चुदिरी य्‍हाङनी 111 नम्‍बरला भजनदा गोबान है, परमेश्‍वरदा अनि प्रशंसा अनि आराधना फुल्‍गे। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया, येशूसे लजी ङादा। छिन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ भुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसे पिन्‍जी। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ भुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसे पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। येशू ताङ्‍गो आसेबा धुइरी जैलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोला म्‍हन्‍सी जैलेन ङादा क्राबा खमुबा। येशू ताङ्‍गो आसेबा धुइरी जैलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोला म्‍हन्‍सी जैलेन ङादा क्राबा खमुबा। क्राला आतो खाउकोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। क्राला आतो खाउकोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुर्जी चिमुला चु ङाला सेमहेन्‍से। तला चुदिर य्‍हाङनी फेप्‍खबा परमेश्‍वरदा थुजेछे फुल्‍गे। य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन खेन्‍गे प्रभुला मिन्‍दा, प्रभुला छान्‍दा खेन्‍बान पाङ्‌गे चुदिरे। प्रभु येशू आबा, ह्राङदा ङन्‍ना चु ल्‍हुइहेन्‍सेन प्रशंसा मोइगो फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा दया माया अनि शान्‍ति, थे जुकजुकला आनन्‍द, थे थार्बा चा ह्राङसेन ङन्‍दा दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा चु छार जुनी, थे थार्बाला ग्‍यालाम ह्राङनोन दोसी मान्‍ने ङन्‍ना गुङरी ह्राङ फेप्‍खस्‍युजी प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला ङाला सेमहेन्‍से। महिमा येशू ह्राङदा, प्रशंसा येशू ह्राङदा, जय जयकार फुल्‍ला परमेश्वर। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद। धन्यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङदा ङन्‍से ङो आसेबा धुइरी ङनी साँच्‍चै नै धोपधोपरी चिबा मुबा। ङन्‍ना ल्‍हुइ साँच्‍चै नै य्‍हाल आरेबा धोपधोपबा ग्‍ला ह्रङ्‌बान तबा मुबा हिन्‍ना प्रभु आबा। तिनी साँच्‍चै नै परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ङोसेसी मान्‍ने ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला, ङन्‍से छार जुनी याङ्बा मुला। अनि ह्राङनोन प्रभु थे थार्बा पिन्‍बा साँच्‍चै नै ग्‍ले चा ह्राङनोन हिन्‍ना, थे छार जुनी पिन्‍बा जो परमेश्‍वर चा ह्राङनोन हिन्‍ना। प्रभु धन्यवाद मुला। तिनी ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै सुङ्जी कि, ओ जम्‍मान ब्‍लप्‍बागदे, ओ सेमरी ब्‍लप्‍बागदे, ङा मुबा ग्‍लारी खउ। ङा एन्‍दा जम्‍मान जम्‍मान ब्‍लप्‍बा धोइगदे ङाइ पुइला। ओच्‍छे ओ ह्राङसे साल्‍ना लला भिसीमान ह्राङसे सुङ्जी प्रभु आबा। तिनी ह्राङदा विश्‍वास लबासे लमा विश्‍वासरी तिनी ङन्‍ना ब्‍लप्‍बागदे प्रभु ह्राङथोरी ङन्‍से ओ न्‍हबा मुला, न्‍हबा ग्‍ला चा ह्राङ टिकन हिन्‍ना, न्‍हबा ग्‍ला ह्राङ दोबासे लमा तिनी ङन्‍से साल्‍बा याङ्बा मुला। चु सेम ङन्‍ना ल्‍हानान ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला प्रभु आबा। पापला ग्‍योइरी ग्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा स्‍यासी पिन्‍स्‍युजी, थे पापला दलदलग्‍याम प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा तोर थीस्‍युजी प्रभु आबा। ङन्‍ना जम्‍मान पापला धोइगदेदा ह्राङसे क्रुसरी च्‍योसी मान्‍ने प्रभु आबा, ह्राङसे जम्‍बुलिङदा भन्‍दानोन घ्रेन दया माया ह्राङसे ङन्‍दा उन्‍स्‍युजी, लस्‍युजी प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला ह्राङला थे बलिदानना लागिरी, थे दयाला लागिरी। साँच्‍चै नै ह्राङला वचन सुङ्बा मुला कि निश्‍चय नै ह्राङ चा प्रभु ङन्‍नै म्‍हि दुगुला गुङरी प्रभु, थे प्रभु ओ शान्‍ति आनन्‍द पिन्‍बाला लागिरी थे दण्‍ड चा ह्राङसे भोगब लस्‍युजी प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला, जुन दण्‍ड प्रभु ह्राङसे साँच्‍चै नै नास्‍युजी ङन्‍ना लागिरी प्रभु आबा। थुजेछे मुला ह्राङदा। थुजेछे मुला प्रभु आबा। थुजेछे मुला। ओ, थुजेसे मुला। थुजेसे मुला। येशूदा। ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लसी पिन्‍जी। ओ, ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लसी पिन्‍जी। मोइगो लाला चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो लाला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ङन्‍ना मीला मिखली फ्‍यासी मान्‍ने, ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे थुइसी पिन्‍स्‍युजी प्रभु आबा। शैतानना बन्‍धनगदेग्‍याम ह्राङसे ब्‍लासी मान्‍ने ङन्‍दा स्वतन्त्र पिन्‍स्‍युजी प्रभु आबा। ङन्‍दा साल्‍ना लस्‍युबा मुला प्रभु आबा। ओ दुष्‍टताला जम्‍मान बन्‍धनगदेदा ह्राङसे तोडब लस्‍युजी, थे साङलागदेदा ह्राङसे क्‍युइना लस्‍युजी, टुक्रा टुक्रा तना लस्‍युजी। ह्राङसे ढाबा मुला, ह्राङ सिबाग्‍याम सोबा मुला प्रभु आबा। ह्राङला पुनरुत्थानला शक्तिसे ङन्‍से छार जुनी याङ्बा मुला प्रभु आबा। ङन्‍से सोसी चिबा आँट याङ्बा मुला। थे शक्ति, थे सोन्‍बो आशा ह्राङ येशूरी याङ्बा मुला प्रभु आबा। धन्यवाद मुला प्रभु आबा। प्रशंसा फुल्ला ङन्ना चु सेमहेन्से ह्राङदा। य्हाङला परमेश्वरदा मोइगो तगै, प्रशंसा तगै, जो परमेश्वर य्हाङला प्रशंसा आराधनाला योग्यला परमेश्वर हिन्ना प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै। ङनी रिल्बा धुइरी ह्राङसे ङन्दा यारी चुङ्सीमान मी ख्रेन्सी पिन्स्युबा मुला प्रभु आबा। जम्मानसे ख्लाबा धुइरी, जम्मानसे हेला लबा धुइरी, जम्मानसे माया आलबा धुइरी ह्राङसे ङन्दा ह्रो पिन्स्युबा मुला प्रभु आबा। साँच्चै नै ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला कि ङाइ तिगै पनि हालतरी एनीदा ङाइ टुहुरा ख्लासेला आरे। ङे थुङ्बा झाबा कोलादा थेला आमासे ख्लाबारी ख्लासीमान मी यार्बारी खम्ला, तर ङाइ एनीगदेदा तिगै पनि रीतिसे कुनै पनि हालतरी ङाइ ख्लाबारी आखम। ङाइ एन्दा टुहुरा आख्ला भिसीमान ह्राङसे कबुल लबा मुला प्रभु आबा। ह्राङला गाते घ्रेन चु ङाज्याङ दयामाया, चु तेन्बा माया ह्राङसे ङन्दा उन्बा मुला प्रभु आबा, लबा मुला। तिनी थे मायाला लागिरी, थे दयाला लागिरी ङन्ना चु सेम ल्हानान ल्हानान ताङ्बा मुला। ह्राङदा प्रशंसा तगै प्रभु आबा, ह्राङदा जय जयकार तगै। धन्यवाद। जम्मान भन्दा य्हाङला घ्रेन परमेश्वर आबाला छान्दा प्रशंसा अनि मोइगो सदा सर्वदा। चु आराधना य्हाङ येशूला छान्री च्योल्गे, येशू ख्रीष्टला छान्री जम्मानसे पाङ्गे। आमेन। हालेलुया। परमेश्वर आबादा ल्हानान ल्हानान थुजेसे तगै। साँच्चै नै य्हाङनी जम्मानसे परमेश्वरदा सेमहेन्सेन प्रशंसा अनि मोइगो फुल्बारी खम्जी है। साँच्चै नै परमेश्वरला छान्री प्रशंसा लबा, परमेश्वरला छान्री वाइ गोबा अनि मोइगो लबा चा कति मनोहर, कति ताङ्बाला ताम हिन्ना भिसीमान भजनकारसे सुङ्बा मुला है। थेतबासेलमा चु प्रशंसा मोइगो परमेश्वरदा तगै। चु धुइरीम दारेम य्हाङनी परमेश्वरला छोन्बो बचन सान्बा धुइ तसी जिन्बाला मुला। थेभन्दा ङाच्छा फेरि पनि पुनः ह्राङनीदा य्हाङला चु तामाङ गेताङरी, तामाङ अनलाइन सेवारी सेमहेन्सेन ढेन्बा मुला। है, ह्राङनी जति पनि य्हाङदा अनलाइनरी च्यास्युबान मुला, य्हाङदा ह्राङनीसे सान्स्युबान मुला, जति पनि अनि जुमरी देश विदेशग्याम जोइन ह्राङनी तसीमान मी प्रशंसा अनि मोइगो गिकखेन सेम तसीमान मी परमेश्वरदा फुल्बान मुला। है, परमेश्वरसे ह्राङनीदा ल्हाना ल्हानान मोलम दोन्स्युगै, अनि परमेश्वरला माया, परमेश्वरला दया य्हाङला लागिरी, य्हाङनी जम्मानला लागिरी, है, प्रशस्तन, प्रशस्तन मुला। परमेश्वरदा प्रशंसा तगै। तला चुदिरी य्हाङनी बचन सान्बाला लागिरी, ओच्छे बचन बस्युबा झाला लागिरी प्रार्थना लस्युगे है। य्हाङनी जम्मान निक्सी चुदिरी प्रार्थना लगे। फेप्खउ। धन्यवाद मुला स्वर्गीय दान्छ्याबा परमेश्वर आबा। जम्मान प्रशंसाला योग्य ह्राङनोन हिन्ना। दारेमला धुइरी ह्राङला छोन्बो बचन ङनी सान्बारी छ्याइबा मुला। जुन बचन ह्राङला झासे चुरी य्हाङला गुङरी सान्बाला, खेन्बाला लागिरी तयार तसी जिन्बा मुला। पवित्र आत्मा ह्राङसे ह्रो लस्युगो। ह्राङला सत्यता, ह्राङला प्रकाश ङन्ना गुङरी ह्राङसे बसिमान फेप्खस्युगो। ताकि थे बचनग्याम ङन्ना गुङरी स्वतन्त्रता खगै, ङन्ना गुङरी ह्राङ ख्रीष्ट येशूला सत्यतादा अझ पूर्ण स्थापित तबारी खम्गै भिसीमान ङन्से घोषणा लला प्रभु आबा। धन्यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङला झादानोन ह्राङसे अभिषेक लस्युगो, ताकि थे बचन सुङ्बाला लागिरी ह्राङला आत्मासे प्रेरणा लस्युगो, ताकि चु बचनग्याम ङन्ना गुङरी थे सत्यतादा ह्राङसे प्रकट लस्युगो भिबा ङन्से प्रार्थना जम्मान ह्राङला छ्यारी च्योल्ला। येशू ख्रीष्टला छान्री। आमेन। तला चुदिरी परमेश्वरला छोन्बो बचन बसिमान मी य्हाङला रुबेन मेमे फेप्खस्युसी जिन्बाला मुला। य्हाङला मेमेदा य्हाङनी चुरी स्वागत लगे है। य्हाङला डिजिटल ताली राप्सीमान मी य्हाङनी य्हाङला मेमेदा स्वागत लगे। तला चुदी य्हाङला मेमेदा ङाइ दोन्बान मुला। है, तिनीहरू य्हाङदुगु य्हाङ शिशुनाम दिनसे मुन्से हरेक समय हर घडी है, य्हाङ सेवा समुद्री निरा आम्राङ मुला प्रभुदा है, तर प्रभुसे म्राङ्बा मुला य्हाङदा। र तिनीला ह्राङला बोरिङ, जुन चाङ, जुन दुदा, नान्दुकुदा जम्मादान धन्यवाद मुला। ङादा चु ह्राङला मदन आफसे तिनीला बचन दोबा मुला, पिनु मुला। र ङाइ तिनीला ह्राङदुगुला उमरी ङाइ बचन बासिका मुला। मर्कुसला थोरी 12ला 29 हेन्से ङाइ चुरी 34 धोना बामुला ह्राङदुगुला गुङरी, ङाइ काते ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ सेना गुना लबारी आखम तला, ह्राङदुगुसे ह्राङला ह्राङथे बाइबल छ्योइ मुला समी ह्राङसे स्यामा तला है। चुरी तिग भिमुला समी, सबैभन्दा ठुलो आज्ञा है, जम्मान भन्दा चाहिँ हाजे आज्ञा चाहिँ प्रभुला वचन हो। य्हाङसे थाइ तबा, गो तबा, से तबा है। य्हाङदा चाहिँ प्रभुसे चाहिँ हाजे आज्ञा चाहिँ य्हाङदा पिन्मुला। थे चा आज्ञा चाहिँ य्‍हाङसे पालन लतोबा है, पालन लतोबा, य्‍हाङसे दिनसे मुनसे य्‍हाङसे छ्‌योइ, य्‍हाङसे बाइबल छ्‌योइ च्‍यातोबा, य्‍हाङला चु वचन है, धर्म पुस्‍तक बाइबल बिमुला, जीवनला पुस्‍तक बिमुला है, बिमुला चुरी। र चुरी, येशूले जवाफ दिनुभयो, "सबैभन्दा मुख्य चाहिँ यो हो, हे इस्राएल, सुन, परमप्रभु" बिमुला है, "हाम्रो परमेश्वर एउटै परमप्रभु हुनुहुन्छ" बिमुला। "तैँले परमप्रभु आफ्ना परमेश्वरलाई तेरो सारा हृदयले, तेरो सारा प्राणले, तेरो सारा समझले र तेरो सारा शक्तिले प्रेम गर" बिमुला है। प्रभुसे चाहिँ य्‍हाङसे जम्‍मान य्‍हाङसे खाले माया लतोबा, प्रेम लतोबा बिबा प्रभुसे चाहिँ ह्राङले य्‍हाङदा पाङ्‌बा मुला, गोना लबा मुला है, थाहाना लबा मुला। र य्‍हाङ चाहिँ दिन दिन य्‍हाङसे, तिलमा धोना य्‍हाङ खापा मुबा, चु साइली मुमाखेरी य्‍हाङसे संसारला धर्म कर्मरी य्‍हाङ मुमाखेरी य्‍हाङसे गाते तिग तिग लजी त है? य्‍हाङला आबादुगुसे, य्‍हाङला म्‍हेमेदुगुसे, ओन्‍मोन ताङ मोनसेला रिमठिमदुगु लसी बाजी है, लसी बाजी। तर थेनदुगु अब म्‍हेमेदुगु दोष परेन सिजी है। सिजी है, थेनदुगु सिजी। थेनदुगुसे समय आयाङ्नी है, समय आखनी थे बेला, थे ओतिखेर समय आखनी य्‍हाङला आबादुगुसे, आमादुगुसे है, प्रभुदा आम्राङ्नी। तर प्रभुसे म्राङ्सी चिबा मुबा चिम है, म्राङ्सी चिबा मुबा चिम। आङदा किमा दासहरूलाई चुनेको छु। एफिसीला सामी, मैले य्‍हाङ त्यस चाहिँ है, प्रभुसे य्‍हाङ लामाखेरी, एफिसीला थेरी, न्‍हीला ताला थेरी, धेरै भाइ प्रभुसे भयो। सबैभन्दा मुख्य चाहिँ यो हाम्रो एउटै परमप्रभु हुनुहुन्छ बिमुला, एउटै परमेश्वर। अन्त संसार हेर्ने जम्मा चाहिँ बिमुला, एउटै ईश्वर बिमुला, एउटै भगवान छ बिमुला है, एउटै भगवान छ। तर किन भगवान भन्दाखेरि चाहिँ आज है, तिनी भगवानदा तिले बिजी त भगवान चाहिँ, आज परमेश्वर चाहिँ म्‍हि हेन्‍से यार्बल चिम चागो है। य्‍हाङसे गोतोबा सेतोबा है, य्‍हाङला गुङ हेन्‍से चाहिँ प्रभु चाहिँ यार्बल चिम, य्‍हाङसे तिला बिमा चाहिँ, य्‍हाङसे ज्‍यबा ग्‍यात ला नि, य्‍हाङसे आज्‍यबा आज्‍यबा ग्‍यात य्‍हाङसे है। स्‍योङला युङबादा है, गङला, गङला लादा, स्‍योङला लादा, य्‍हाङसे जम्‍मान फ्‍या लबा है। युङबादा चाहिँ गाते ज्‍यबा युङबा चिम बिसी त युङबा थान्‍चीनाम, थेदा चाहिँ सिन्दुर फोर्बा लबा। ए, चु का साङ्गे चिम, चु का प्रभु बिबा चिम, य्‍हाङला म्‍हेमेदुगुसे, आबादुगुसे, ह्रोङला सिखाबन बा। दोङदा म्राङ्जी, चु दोङदा का ङाइ फ्‍या लतोबा चिम बिबा ताजी है। अनि तिगै स्‍योङ म्राङ्जी, स्‍योङदै फ्‍या लबा, दिनीदै फ्‍या लबा, लनी फ्‍या लबा, ज्‍यागो त। थेमी जम्‍मान प्रभुसे सेङबले चिम त होइन? प्रभुसे सेङबले चिम, उत्पत्तिरी सिपाङ मुला उत्पत्तिरी, उत्पत्तिला 1 ला हेन्‍से पढ लइसम बोर्ड सिम। जम्‍मान लनी दिनी, जम्‍मान सेङबा, तु तारा चा सेङबा, जम्‍मान Recording in progress. मेलिगुइ नौ सेङबा, है? मेलिगुइ नौ सेङबा। तिले चा उत्पत्ति हेन्‍से ख्याति पढ लइसमी प्रभुसे त्यही बिमुला। सबै जीव जन्तु, पशु प्राणी सबै कुरो त्यस मैले बनाएँ। तर अन्तिममा चाहिँ मैले बनाउनु पर्ने कर्तव्य चाहिँ के रहेछ भन्दाखेरि मान्छे है, मान्छे। अनि ओतिखेर चाहिँ म्‍हिदा चाहिँ तिला जी बिमा जम्‍मान कुरो सेन्‍सी सोसी चाहिँ, अनि च्या चाहिँ सुन्न मुला है। चु चान्‍चे नामन नुमी म्‍हिदा जम्‍मान चु स जमिनला चाहिँ है, जन्तुदुगुदा चाहिँ रा मेदा चाहिँ खाल्‍सी च्याबा त है, खाल्‍सी च्याबा त थेदा तार्न सोजी है, थेदा खाल्‍सी च्याबा तिग लबा बिबा अधिकार चा पिन्‍बा मुला प्रभुसे है, म्‍हिदा अधिकार दिएको छ बिमुला प्रभुसे। अनि त्यो चा हात्ती सदप लाबा, गैंडा, बाघ है, भालु जम्‍मान सदप लाबा खाल मुला भिबा म्‍हि मुला। हालेलुया। म्‍हिसे सदप लाबा मुला। य्‍हाङदा वास खबा है, य्‍हाङदा चाबान म्‍हाइबा थे बाघदा नै म्‍हिसे सदप लाबा मुला। थेदा पाङ्‌बाला मुला, कुल्‍बाला मुला है। अनि हात्ती चा भिमुला, हात्तीदा नै सदप लाबा मुला, पुख्रीदा नै सदप लाबा मुला, पाङ्‌मुला, थेदा लोप्‍बाला मुला है। अनि होस्‍पा छ्‌वाबा पुख्रीदा नै है, प्रभुसे तिग भिमुला चा। थे जम्‍मान अधिकार चा य्‍हाङदा पिन्‍मुला। थे पुख्रीदा नै य्‍हाङसे आङोदे आङोनन थेसे आजिमुला, य्‍हाङदा आछ्‌वामुला है। थेदा ङोजी सम झेन थेसे य्‍हाङदा छ्‌वामुला। थेदा आथुनिस य्‍हाङदा आछ्‌वामला। य्‍हाङ सतर्क ततबा, य्‍हाङसे होशियारी ततबा। जा तिले भिसम य्‍हाङदा जम्‍मान अधिकार पिन्‍मुला य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे। थे अधिकारला भिमुला। जा तिला परमेश्‍वरसे उत्पत्तिला 2ला 7री भिमुला है, परमेश्‍वरसे सात जम्‍बुलिङग्‍यामसे जम्‍मान सोसी जिन्‍जी, जम्‍मानसे ओतिखेर म्‍हिला नवा सेङबा चा साप्राग्‍याम प्रभुसे सोबाल मुला। सोसीनम चाहिँ प्रभुसे नाग्‍यामसे सा फुसीनम चाहिँ म्‍हिसे जीवित प्राणी तमुला। दान्‍दे कतै कतै म्‍हिदुगुसे चाहिँ सेङमला मुला नि, होइन? म्‍हि ह्रङ्‌बा टेन सेङमला मुला। तर थे ताम आपाङ्बा त, है, थे आभ्रबा। तिले ओह्रङ्बा य्‍हाङ विश्‍वास लबान मुबा तिले दोना, होइन? य्‍हाङसे फ्‍या लबान मुबा त। य्‍हाङसे बुद्धदा, बुद्ध साङ्गे भिसीनम चाहिँ य्‍हाङसे गाते ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरुदुसे गाते त्यो बुद्धदा फ्‍या लमला है, सेसो लमला, क्‍यु छामला, जम्‍मान छामला। तर थेसे बुद्धसे भिबा आरे, ङा एनसे छाजी ङादा छ्यो छ्यो ताजी भिसी पाङ्बा आरे बुद्धसे च्‍यागो। तर थे ह्राङदुगुला सेमरी मुला। बुद्धदा मान लबा मुला थेन्‍दुगुसे। ह्राङला थेन्‍दुगुला विश्‍वास हो है, थेन्‍दुगुला विश्‍वास हो। थेन्‍से लामला थेन्‍ना ग्‍लारी मुला। य्‍हाङ चाहिँ दान्‍दे आङ मुला भिबा य्‍हाङ प्रभुला ग्‍लारी मुला, प्रभुला य्‍हुलरी मुला य्‍हाङ। थे लामा य्‍हाङसे प्रभुदा ढन्‍तोबा, य्‍हाङ छोन्‍बा प्रभुदा, य्‍हाङदा सेङ्बा प्रभुदा य्‍हाङसे, प्रभुदा य्‍हाङसे महिमा लातोःजी, प्रभुदा माया तोःजी, प्रभुदा आराधना लातोःजी। य्‍हाङला सेमग्‍यामसे है, सेमग्‍यामसे जा य्‍हाङदा जा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा सोबा मुला, य्‍हाङदा चाहिँ सोबा कारण तिले जा प्रभुला महिमा लाबा लागि य्‍हाङदा सोबाला मुला। तर म्‍हिसे म्‍लेसीनम संसारला विभिन्न कुरादा तेन्‍बाला मुला। त प्रभु चा कति बोमो खमुला। य्‍हाङला कोल्‍दुगुसे नै है, आबा आमा मुनु मुनोन अरू ग्‍ला निसीनम म्‍हिला आबा आमादा चाहिँ, ए ङाला आबा आमा भिमा, ए खाल खाजी, ङाला आबा आमा भिबा, ङा ङुवासे बे खाल जाओ भिबा का थेसी मी, होइन? तर तिले सम ह्राङला आबा आमा भिबा, ह्राङला केबा आबा आमा हो। भिसम मी ह्राङला आबा आमासे माया लमुला, है? ओह्रङ्ले य्‍हाङला प्रभुसे नै माया लबा मुला। थे तबासे य्‍हाङसे प्रभुदा ल्‍हेन्‍दोपा, प्रभुदा महिमा लता मुला। थे लामखेरी भगवान मेला, भगवान चाहिँ यार्बाला। म्‍हिसे आज्‍यबा ग्‍यात लजी, आज्‍यबा खेन्‍जी, प्रभुदा म्‍लेःजी। चा यार्जी, है? प्रभु चाहिँ यार्जी, थारेङ निजी। तर प्रभु सिमुला, ङा यार्बा आरे, आइन्दुगुला गुङरी मुला, आइन्दुगु छ्‌याम ङाला मुला, भिसीनम प्रभुसे पाङ्मुला, है? प्रभुसे आइन्दुगुला सेमरी मुला, भिसी पाङ्मुला, थे लामखेरी। चुरी भिमुला, 30री भिमुला, चुरी, तैँले परमप्रभु आफ्ना परमेश्वरलाई तेरो सारा हृदयले, तेरो सारा प्राणले, तेरो सारा समझले र तेरो सारा शक्तिले प्रेम गर भिमुला। सारा शक्तिसे प्रेम लातोबा प्रभुदा य्‍हाङसे, प्रभुसे तिले चा य्‍हाङदा तिगै म्‍हाइबा आरे, तिले म्‍हाइबा आरे प्रभुसे फिलिप्पीला वचन ची भिमुला, 4ला 17री भिमुला। मैले भेटी खोजेको होइन, तर मैले हृदय खोजेको भिमुला। हालेलुया। तिमीहरूको हृदय खोजेको, तिमीहरूको हृदय चाहिँ कस्तो छ, के छ भिबा चाहिँ प्रभुसे म्राङ्मुन मुला है। तिमीहरूको हृदय खोजेको छ, तिमीहरूको हृदय चाहिँ कहाँ छ, संसारमा छ कि कहाँ छ, के छ है, भिसीनम प्रभुसे भिबा मुला। तर पनि य्‍हाङसे भेटी चा प्रभुदा छातमला य्‍हाङसे जा चुरी पाङ्मला 31री, दोस्रो चाहिँ यो हो, तैँले आफ्नो छिमेकीलाई आफूलाई जस्तै प्रेम गर। यो भन्दा ठुलो आज्ञा अर्को छैन। च्यागो त य्‍हाङसे छिमेकीदा माया लदबा, प्रेम लदबा, तिला भिबा मी य्‍हाङदा तोमा कुरमी खाला य्‍हाङ थारेङ नि आखम्‍मला है। य्‍हाङदा तोबा कुरमी य्‍हाङला समी छिमेकीरी य्‍हाङला ङामरी ह्राङला ङामला छिमेकी खालमला, ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरुदु मला है, ह्राङला मेहमानदुगु मला कदे मला। हौ ङादा यस्तो साह्रो गाह्रो ताजी हौ, ङादा यस्तो सक्राउ ल्याउ भिमा। ओहो हो र, लु ताजी ङादा आचे तोला नि भिमला है। ओह्रङ्बा सेम दा प्रभुला सेम तामला है। य्‍हाङ खादो माइबा य्‍हाङ ह्राङला छिमेकीदा है, साह्रो गाह्रो पर्तिन खेरी य्‍हाङ सहयोग लबा, सहायता लबा, मदत लबा, चु चा प्रभुला प्रेम हिन्‍ना। थे लमा य्‍हाङसे छिमेकीदा खालले माया लदबा है, छिमेकीदा खालले य्‍हाङ ह्राङदा ह्राङ लासिन माया लबा, ह्राङदा खालले माया लबा, ङा खाबा मला तिग मला है, ङादा जा कडीसे तोइसम ङाला शरीर सुखमला भिसमी थे चा ह्राङला छिमेकीदा चाहिँ कति सुखमला है। य्‍हाङसे आज्‍यबा खेन्‍जी आज्‍यबा ढान्‍जी आज्‍यबा आङिसम थेला सेम सुखमला। य्‍हाङसे खाइमै नै सेम सुखमला र सेम सुखमला लबर आताबा चिम भिबा य्‍हाङसे सेतोबा भिबा य्‍हाङसे वचनग्‍यामसे य्‍हाङ था याङमला है। था य्‍हाङ मुला, य्‍हाङसे तिले भिसमी, दोस्रो चाहिँ यो हो, तैँले आफ्नो छिमेकीलाई आफूलाई जस्तै प्रेम गर। यो भन्दा ठुलो आज्ञा अर्को छैन। चु भन्दा हाजे आज्ञा चाहिँ आरे, खाजेबा आरे आज्ञा चाहिँ। र भिमुला 32 से, त्यस स्त्रीले उहाँलाई भने, गुरुज्यू, तपाईँले ठिक भन्नुभयो, परमेश्वर एउटै हुनुहुन्छ, उहाँ बाहेक अर्को छैन है। भिसिनम चुरी पाङ्मुन मुला है, प्रभु ह्राङसे अरू खाजेबे हाजेङ आरे संसारी उली है। संसारी दान्‍दे 33 कोटी देवी देवता भगवान मुला, काते मुला मुला, तर ग्यात लाबा चा य्‍हाङला प्रभु चा हिन्ना। प्रभु हेन्से खाल्छे नि ग्यात ला मुला तिले चा दान्‍दे होसेला बचन चाहिँ होसेला ब्रिला छरी मुला है। परमेश्वरला बचनला कमीसे लामा म्‍हिदुगु तिग तापमान दान्‍दे संसारी लडाइ मुला, झगडा मुला, तो थाप मुला, विभिन्न प्रकार मुला संसारी तिले ता प्रभुला आगे पला अलाबा म्‍हिदुगु प्रभुला बचन आथेबा दुगु है। कदे कदे मुला दान्‍दे संसारी ङनन मुला, हाजेङ ङनन, सिखाजी बे आरे, हाजेङ बिबा ङनन मुला है। बिसिनम ला पक्लाङ बा है, झगडा लाबा संसारी दान्‍दे खानै शान्ति आरे, खानै य्‍हाङसे संसारी शान्ति आयाङ मुला च्यागो है। य्‍हाङसे खानै शान्ति आयाङ मुला, जहाँ च्यागो जहाँ च्यागो धेरै अशान्ति मुला। तर शान्ति चाहिँ य्‍हाङला प्रभु येशू न्‍हङरी मुला। आमेन। य्‍हाङला प्रभु येशू न्‍हङरी मुला शान्ति चा, जुन चाहिँ प्रभुदे याङ मुला, प्रभुदे य्‍हाङसे किन मुला, य्‍हाङला सेमरी थान खम मुला चा प्रभुसे य्‍हाङदा शान्ति पिन मुला। तिला बि मुला बचनसे है, सुसमाचार यूहन्नाला है। अध्याय 14 ला 27 री बि मुला, संसारसे पिन्‍बा ह्रङ्‌बा शान्ति एन्‍दा ङा पिन्‍बा बि मुला प्रभुसे, च्यागो, ङा पिन्‍बा शान्ति एन्‍दा ङा ख्‍लाबा मुला। थे शान्ति एन्‍दा जहिले तैले एनी शान्तिरी सुगो, शान्तिरी ता सुसिनम एनी प्रभुला महिमा लौ है बिसिनम पाङ मुला। थे लामाखेरी य्‍हाङसे सेतोःबा गोतोःबा है लातोःबा, य्‍हाङसे दिन दिन य्‍हाङ सेवा संगतिरी सुसिनम बचन थाइतोःबा, चु चा य्‍हाङला नाबे चा तिले चु चा सोजी य्‍हाङला प्रभुसे, चु थेबाला लागि चा नाबे है। खानसे ङादा खालसे ङादा गापन खापन मुला बि धोलन नाबेसे थायङ मुला है। है आकाशरी चा है मुरी चा खालसे हाउदा फ्याङ्मुन मुला धोलन य्‍हाङसे नाबेसे थाय मुला। चु थेबा नाबे हो य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला प्रभुसे। चु नाबे चा य्‍हाङ बन्‍द ताइसम य्‍हाङसे तिगै आथे मुला है। तर नाबे ठुङ्बा मुलसमी य्‍हाङसे थे मुला। ओह्रङ्बा य्‍हाङदा जु पिन्‍बा मुला प्रभुसे, य्‍हाङला जम्‍मान शरीर चा सेङ्बाला मुला प्रभुसे, जस्तो प्रभु मुला, परमेश्वर मुला आबा, थे ह्राङ य्‍हाङ मुला, प्रभुसे प्रभु ह्राङमान य्‍हाङदा सेङ्बाला मुला। ङाला महिमा लौ भिसी य्‍हाङदा सोबा मुला प्रभुसे। थे लामाखेरी य्‍हाङसे जहिले नै प्रभुदा ढेन तबा, प्रभुदा महिमा लतबा है। थे लामाखेरी चु सुङ मुला, चु सुङ त तिले सोजी त प्रभुसे है, सुङ तिले सोजी त, चु सुङ चाहिँ न्‍याङ्बो सुङबा लागि है। य्‍हाङसे ज्‍यबा ज्‍यबा ताम दुगु सार्बा लागि, भजन सार्बा लागि है, चु सुङ चाहिँ य्‍हाङसे आज्‍यबा आज्‍यबा बिबारी होइन, आज्‍यबा क्‍याप्‍बा लागि य्‍हाङसे होइन, चु सुङ बिबा चाहिँ य्‍हाङसे तिले याकूबला 3 ला बचनसे भिमुला, तिमीहरूको मुखमा लगाम लगा भिमुला है। जम्‍मा चु सुङसे जे जे बिजी होजन भिसम य्‍हाङ आज्‍यबा तामुला। तर य्‍हाङसे सुङरी चाहिँ य्‍हाङसे लगाम इदोमुला है, बन्द लादोमुला। थे लाबा चा य्‍हाङसे चाहिँ होसियारी तादोमुला है। होसियारी तादोमुला य्‍हाङसे। एउटै परमेश्वर भिमुला, कोही छैन भिमुला है। ती स्त्रीले उहाँलाई भने, "गुरुज्यू, तपाईँ ठिक भन्नुभयो। परमेश्वर एउटै हुनुहुन्छ, उहाँ बाहेक अर्को छैन" भिमुला। उहाँलाई सारा हृदयले, सारा समझले, सारा शक्तिले प्रेम गर्नु र छिमेकीलाई आफूलाई जस्तै प्रेम गर्नु सबै होमबलि र बलिदान भन्दा उत्तम हो भिमुला है। सबै बलिदान भन्दा पनि उत्तम भिमुला है। उत्तम, उत्तम, उत्तम। बलिदान उत्तम हो भिमुला। उहाँलाई सारा हृदयले, सारा समझले, सारा शक्तिले प्रेम गर्नु र छिमेकीलाई आफूलाई जस्तै प्रेम गर्नु, यो प्रेम गर्नु सबै होमबलि र बलिदान भन्दा पनि उत्तम हो भिमुला है। र तिनी य्‍हाङसे नागा रा थागो, जे लउ, थे चा हे पशु प्राणीला कासे म्‍हिला पाप क्षमा आता भिमुला। चा स्वयं प्रभुसे य्‍हाङला लागि पाप क्षमाला लागि प्रभु स्वयं क्रुसरी सिबाला मुला है। सिबा मुला, प्रभुला कासे य्‍हाङला पाप दुगु क्षमा लबा मुला। चा प्रभु परमेश्‍वरसे भिमुला, एनसे जस्तो जे लाजी, एनसे दान्‍दे आडानको पाप है, पाप आडानको, दान्‍दे जम्‍मान क्षमा लासी पिन्‍बा मुला। भिसी भिमुला प्रभुसे। तिमीले कति कोही पाप गर्यौ होला, कति सोच्यौ होला, के गर्यौ होला, तर मैले तिमीहरूको पाप मैले क्षमा गरेको छु आज। किनकि आज यशैयाको 1 को 18 अनुसार आज रातो रङ, गाढा रङका सिन्दुर रङको भएको पाप पनि हिउँ जस्तै म सेतो बनाउँछु। तार तार सघाउला प्रभुसे पाप। हे आम्राङ्‌गै थे पाप भिसिनम। प्रभुसे कदे जम्‍मा तार, तार, तार। जम्‍मान ग्‍लिङ ह्रङ्‌बा तार प्रभुसे सोबा मुला य्‍हाङला सेमदा है, थे लामा य्‍हाङसे ढान दबा खेन दबा मुला य्‍हाङसे सधैँ पनि, य्‍हाङदा जिन्‍दा मुला, प्रभुसे कति माया लामुला। 34 मुला, तिनले बुद्धिमान साथ जवाब दिएका देखेर येशूले तिनलाई भन्नुभयो, "तिमी परमेश्वरको राज्यदेखि टाढा छैनौ।" त्यस समयदेखि उहाँलाई प्रश्न गर्ने कसैको साहस भएन। आमेन। च्यागो त प्रभुसे कदे तिग्‍ला बिबा मुला च्यागो त है। खालैला हुजु पाङबा सेम आतानी। प्रभुसे जम्‍मान कुरो त लाबा मुला है। जम्‍मान कुरो लाबा मुला। तिनले बुद्धिमानसाथ जवाब दिएका देखेर येशूले त्यसलाई भन्नुभयो, "तिमी परमेश्वरको राज्यदेखि टाढा छैनौ।" त्यस समयदेखि उहाँलाई प्रश्न गर्ने कसैको साहस भएन। य्‍हाङ चाहिँ प्रभुका वचनग्‍यामसे य्‍हाङ थारेङ आरे च्यागो, थारेङ आरे, य्‍हाङ थारेङ निबारी आत है, थारेङ निबारी आत। य्‍हाङ चाहिँ प्रभुला वचन न्‍हङरी स्‍युतोजी, दिन दिन वचन सातोजी, प्रभुला महिमा लातोजी। य्‍हाङदा प्रभुसे किन्‍बा मुला, य्‍हाङदा प्रभुसे भबा मुला, प्रभुला य्‍हुलले। तिले भिसम नि सुसमाचारला यूहन्‍नाला 15ला 19 पदरी बिमुला। एनी संसारला आहिन, एनी संसारला हिन्‍सम एन्‍दा प्रभु, संसारला म्‍हिसे एन्‍दा माया लासिमा, खाउ खाउले ज्‍योज्‍यो आले, नाना बुरिङ खाउ बिसिमा तला। तर य्‍हाङदा ङोआसेमला, तिले भिबा य्‍हाङला प्रभुदा नै थेन्‍से ङोसेबा आरे। थे लामाखेरी य्‍हाङदा ङोआसेमला। तर य्‍हाङदा ङोआसे चा पनि य्‍हाङसे थेन्‍दा माया लातोमला, य्‍हाङसे प्रेम लातोमला, थेन्‍दा य्‍हाङदा जम्‍मान तिला आवश्यक पर्तमला, दुःख पर्तमला, य्‍हाङसे सहयोग लातोमला, य्‍हाङला थेग्‍यामसे य्‍हाङसे प्रेम उन्दोमला। हालेलुया। हे हो, य्‍हाङला परमेश्‍वरसे पिन्‍बाला प्रेम, य्‍हाङदा माया लबा मुला य्‍हाङदा है। जा य्‍हाङसे तिले भिसम नि य्‍हाङ संसारला आहिन चाहिँ, य्‍हाङ प्रभुला य्‍हुलला, य्‍हाङ प्रभुला राज्‍यला, य्‍हाङ सन्‍तान दुगु। यूहन्‍ना 8ला 12 अनुसार है, यूहन्‍ना 1ला 12 अनुसार, अनि यूहन्‍ना 8ला 12 अनुसार य्‍हाङ ज्योतिला सन्‍तान दुगु, ज्योतिला सन्‍तान तासी य्‍हाङ याल याल तासी रा दोबा, य्‍हाङ थोप थोपरी बराबर ह्राङले य्‍हाङ बराबर आत भिबा है। चु वचन चाहिँ य्‍हाङदा पाङ्बा लमला है। थे लमखिरी तिले भिसम नि सुसमाचारला 13ला वचन चाहिँ 13ला 34 मुला। य्‍हाङ चेला दुगु बिमुला प्रभुसे, य्‍हाङ चाहिँ प्रभुला चेला दुगु। य्‍हाङ पास्टर तगै, एल्डर डिकन तगै, जो तगै य्‍हाङ प्रभुला चेला दुगु। य्‍हाङ चेला तासिनम प्रभुदा ह्रो पिन्‍दोबा, प्रभुदा य्‍हाङसे साथ पिन्‍दोबा लादोबा है। य्‍हाङ चेला दुगुसे य्‍हाङ प्रभुदा महिमा पिन्‍दोबा। ह्रङ्‌बा भिसी य्‍हाङदा चु वचन चाहिँ य्‍हाङदा पाङ्‌मुला। र धन्यवाद, चु तिनीला वचन तिनीमा इतिरी थान्‍दोजी। र ङाइ ह्राङदोदा ङाइ कादे पाङ्बा आखम तला है, ङाइ कादे गोना लाबा आखम तला, र पनि ह्राङदोसे गोला सेला है। र चु वचन जुन धनमान मा तुमला प्रार्थना लादोजी। ह्राङदोला उमरी प्रभु धन्यवाद आबा, प्रभु धन्यवाद बिन्ती मुला। साँच्‍चिले तिनीला पतन दोबा ह्राङला मेमे, ह्राङला मदन मेमेदा प्रभु धन्यवाद, थुजे सिमला आबा धन्यवाद। तेजन सिमला आबा तिनीला सेवा संगतिरी प्रभु धन्यवाद। य्‍हाङदा दिनसे मुनसे य्‍हाङदा इरङले वचन थोबा मुला। साँच्‍चीन प्रभु ह्राङला महिमा प्रशंसा लबा सेसो लबा प्रभु धन्यवाद। ह्राङला वचनले तिनीला वचन चाहिँ य्‍हाङला सेमले थोर्बा मुला। थे वचन चाहिँ य्‍हाङदा जा निरन्तर जा य्‍हाङदा प्रभु भ्रमण लबा मुला। प्रभु ह्राङथेन प्रभु भ्रमण सेम पिन मुला आबा धन्यवाद। प्रभु ङाइ चु वचन साँच्‍चीन ङाइ सारवाला वचन ङाइ आबा प्रभु साँच्‍चीन ह्राङदा ङाइ कादे प्रभु पाङ आखम्‍ने तला, ङाइ गोना लाबारी आखम्‍ने तला। ओ आबा प्रभु बिन्ती मुला आबा यीशु, क्षमा पिन्‍गो। य्‍हाङदा य्‍हाङ लोपन मुला, य्‍हाङ प्रभु य्‍हाङ लोपन मुला सेवन मुला, गोविन्द खालसे सिखाबा आरे। आबा प्रभु येशू ह्राङदा थुजे सिमला धन्यवाद। बिन्ती मुला आबा धन्यवाद। तिनीला वचन साँच्‍चीन प्रभु साँच्‍चीन मर्कूसला 12ला साँच्‍चीन जा वचन अनुसार प्रभु ह्राङला वचन पूरा तबा मुला आबा येशू, बिन्ती मुला ह्राङदा धन्यवाद। चु वचन औधी न्‍हङरी इले जा य्‍हाङदा समस्या आखनी समस्या जा प्रभु ह्राङसे जम्‍मान जा किन्‍बा मुला आबा प्रभु बिन्ती मुला। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। बिन्ती मुला। जम्‍मान प्रार्थना बिन्ती आबा येशू, ह्राङला छ्‌यारी दोबा आबा येशू।